Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah August ni 29, tlawngkai ni nga, zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu CNA pawl in Fartlang khualal an kai. Mindat khuapi lak doawknak rak fehpi lai ih Kawl ralhrang pawl in ralthuam ṭhenkhat leihnuai sung ih an thuhmi an hmu ngah sal. Shan ramkulh nisuahnak lamah RCSS le ralkap kawngsil an kap aw ih ralhrang pali an thi. Kyaukphyu peng Lekhamaw khua ihsin ralhrang pawl dung an sit thluh. Inn tinah thlatin in thawng 60 khawng ringringtu Pyusawhti an kap that. Thailand dan hrampi thuṭhennak tlang hmun cun PM Paetongtarn a sinak in an ban fel timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. CNA pawl in Fartlang khualal an kai. Chin ramkulh thlanglam Mara tlangtluan ah hmunram nor ih lut CNA pawl in August ni 23 nazi 2 hrawngah khan Fartlang khualal U Lai Ce te inn ah an lut ih khualal an kai, tiah Fartlang khuami pacang pakhat in a sim. CNA pawl in khualal an kai lai ah nasa tukin kut an thlak. An sit, an thawng, meithal in an sawh, a hngawng ah an pal, ralhrang vek rori an si, tiah khuami pakhat cun a sim. CNA pawl in U Lai Ce cu August ni 25 ah khan Lailin khua ah an hei hruai ih, culai ah a hmai thling tuk, thisen khal an suah, tiah mithmutu Lailin khuami pakhat in a sim. Tu ahcun CNA pawl in U Lai Ce cu khui ah an hruai ti an thei nawn lo ih, a thuhla khal zianghman an thei nawn lo ruangah a sungte pawl le khuami pawl an thinhar tuk. Tulaifang Mara hmunram ah CNA pawl in hmunram an rak nor ruangah CB sungtel MDF pawl thawn an kap rero lai ih, mawhsualnak nei lo khuasung mipi pawl khal CNA pawl in MDF nan bawm tiin an duhduh in an kai. Nikum 2024 khalah CNA pawl in Tihro khualal an rak kai zo ih, MDF lam in an kaihmi CNA ralkap pawl thawn an rak thleng aw dah zo. CNA pawl hin Hakha le Thantlang ih ralhrang pawl do loin Chin ramkulh sung ih khuapi pakhat hnu pakhat Kawl ralhrang kut sung ihsin a laksak rero theitu CB sungtel pawl lawng an do rero a si, tiah thlanglam Laitlang ih mino pakhat cun a sim. Mindat khuapi lak doawknak rak fehpi lai ih Kawl ralhrang pawl in ralthuam ṭhenkhat leihnuai sung ih an thuhmi an hmu ngah sal. Chin ramkulh thlanglam Mindat khuapi lak doawknak rak fehpi lai ih Kawl ralhrang pawl in leihnuai sung ih an thuhmi ralthuam pawl cu tualsungmi pawl in an hmu ngah sal ih, CB sungtel CDF Mindat Chief of Staff zungah an ap thu CDF Mindat in tuihni August ni 29 ah an than. Mindat khuapi lak operation lai ih a tlansuak ngahtu Kawl ralhrang pawl in leihnuai sung ih an thuhmi MA1 meithal zun thum, 40 mm bomb paruk le ralkap hmanmi thilri pawl cu tualsungmi pawl in an hmu ngah sal ih kan hnenah an ra ap. Kannih khal in thulung zetin ralthuam ra ap pawl cu laksawng kan rak pe ve, tiah CDF Mindat cun an sim. Kan dung August ni 24 le ni 22 khalah khan Mindat khuapi lak operation lai ih a tlansuak ngahtu Kawl ralhrang pawl in leihnuai sung ih an thuhmi MA4 meithal zun hnih, MA3 meithal zun hnih, MA1 meithal zun khat, MA15 machine gun te pawl zun khat, RPG-7 pukpi zun khat, 40 mm bomb panga le ralkap hmanmi thilri pawl cu mipi pawl in an hmu ngah sal ih CDF Mindat hnenah an rak ap zo. Mindat mipi pawl dinhmun in ralhrang pawl hnen ihsin nan ngahmi ralthuam siseh, nan sermi ralthuam siseh, meithal le cerek pawl cu nan kiang nai ih um battalion pawl hnenah ap in laksawng nan la thei, tiah February ni 25 ah khan thusuah an tuah zo. Ralthuam ap loin a thupte koltu pawl cu na takin hrem an si ding, tiah an tarlang. Mindat khuapi cu Chin unau za CB le an ṭuanpi pawl in 2024 December thla an la ngah ih, ukawknak hnaṭuan pawl khal CDF Mindat in an fehpi rero zo. Shan ramkulh nisuahnak lamah RCSS le ralkap kawngsil an kap aw ih ralhrang pali an thi. Shan ramkulh nisuahnak lam Maiyong peng ah RCSS le ralkap kawngsil an kap aw ih Kawl ralhrang lam ihsin mi pali an thi, tiah hmunram um pawl in an sim. Mizan August ni 28 ah khan Maiyong khuapi ihsin RCSS pawl ṭanhmun an khuarnak ah Kawl ralhrang le Lahu Pyithusit cawhrawi mipum 100 rual lai in hmunram an rak nor ih doawknak nasa tein a suak. A hlan ihsin an buai zik cia zo. Mani sun ah Kawl ralhrang lam in hmunram an rak nor ih sunvu rori in an kap aw. Kawl ralhrang lam ihsin mi pali an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Tuisun khalah boruak a dai hrih lo, tiah Maiyong khuami pakhat cun a sim. Tualsung media pakhat cun doawknak sungah Kawl ralhrang lam ihsin mi pali an thi ih mi panga in hriamhma an tuar. RCSS lam cu mithi le hriamhma ngah an um lo, tiah an tarlang. Kan dongah khan Shan ramkulh nisuahnak lam le thlanglam pawl ah ralkap kawngsil in TNLA le MNDAA pawl dokalin duhphornak an neihter ih RCSS lam in an duh lo ruangah ralkap kawngsil in rak kap an si, tiah zingzoitu mi pakhat cun a sim. Ralkap kawngsil in Shan ramkulh thlanglam le nisuahnak lam ih um mipi pawl cu lo thei loin an ko ih TNLA le MNDAA pawl dokalin duhphornak an neihter. Cuih duhphornak an neihtermi cu miphun buainak suaktertu a si ih kan dokal a si, tiah RCSS in thu an suah. Kyaukphyu peng Likhamaw khua ihsin ralhrang pawl dung an si thluh. Rakhine ramkulh Kyaukphyu peng ah Kawl ralhrang le AA pawl karlak doawknak sosang peh lai ih AA lam in an nor vivo thei ruangah Kawl ralhrang pawl in ṭanhmun an khuarnak hmun ṭhenkhat an suahsan ih dung an si thluh. Likhamaw khua ah ṭanhmun khuar in hmunram nor rerotu Kawl ralhrang pawl cu AA in an nuai ciamco ih mizan August ni 28 ah khan Kawl ralhrang pawl in ṭanhmun an khuarnak hmun ṭhenkhat an suahsan, tiah hmunram um pawl in an sim. Doawknak hi cu hmun tinah a um. Kan dongah khan ralhrang bur hnih dung an sip zo. Tu ah Likhamaw khua in dung an sip lala, tiah thuthang hram cun a sim. Kan dong July thla ah khan AA pawl dung an sipnak Piate, Tapiu Tawng, Malacun le Likhamaw khua ti pawl ah Kawl ralhrang pawl an lut ih ṭanhmun an rak khuar. AA lam in August ni 26 ihsin beipi thlak an thok sal ih dungsip nawn loin hmai an nor vivo thei ruangah Kawl ralhrang pawl dung an sip thluh. Leipar le vanzam kah bomnak thawn hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu palik battalion 32 le Tapiu Tawng khua tiang dung an sip zo ih Likhamaw khua khal AA lam in an lawng ngah sal zo. Mintat Tawng lam hmunram nortu Kawl ralhrang pawl khal kharkhum an tuar ih AA sniper ruangah ralbawi luban pawl mithi khal an um, tiah thuthang hram cun a sim. Inn tinah thlatin in thawng 60 khawng ringringtu Biusawthi an kap that. Paku ramṭhen Cupinko peng Cisuh khua ah ralkap mithar pawl hrang tiin innsang tinah thlatin raurin thawng 60 khawng ringringtu Biusawthi Buci an kap that, tiah Tayoti pengkulh Battalion 1, Company 5, Cupinko Hero Guerrilla Force ṭuanvo neitu in a sim. August ni 28 sun nazi 12 le minit 30 hrawngah khan Cupinko peng Cisuh khua ah ralkap mithar pawl hrang tiin innsang tinah thlatin raurin thawng 60 khawng ringringtu Biusawthi Buci cu a inn sungah mipi ralkap pawl in an luhcilh ih an kap that. An kah thatmi Biusawthi Buci hin mipi pawl hnen ihsin thlatin raurin thawng 60 a khon ih tlunah PDF pawl le a bomtu pawl ih cangvai dan pawl khal zingzoi rerotu a si. A kut sung ihsin kutdem bom pakhat khal an lawng ngah. Mipi pawl hmuhsuam in lo thei lo ih ralkap ṭuantertu khualal pawl le Biusawthi pawl cu pehzom in kan do vivo ding ih mipi pawl khal an kiangnai ah nan veivak lo ding, tiah Cupinko Hero Guerrilla Force cun ralrin peknak thu an suah. Thailand dan hrampi thuṭhennak tlang hmun cun PM Paetongtarn a sinak in an banfel. Thailand PM Paetongtarn Shinawatra cu dan hrampi thuṭhennak tlang hmun in a sinak in an banfel thu tuihni ah thutluknak an tuah. Thailand ram dan hrampi thuṭhennak tlang hmun cun PM Paetongtarn cu July ni 1 ihsi thawk in a sinak an colter zomi a si ih tuihni ah PM sinak ihsin banfel si dingah thutluknak an ron tuahmi a si. PM Paetongtarn le Cambodia PM hlun Hun Sen te pahnih karlak ramri buainak thu an biakawknak audio file a putdar ih cuih audio file putdarmi ahcun Thailand PM in dan pahbal in ram hmin a siatter. Curuangah sualnak a nei si tiin PM sinak ihsin banfel si dingah Thailand ram thuṭhennak tlang hmun in thutluknak an tuah. An biakawknak ahcun Paetongtarn in Thailand ralkap parah ṭong mawi lo a hmang ih curuangah Thailand hluttaw palai minung 36 in dan hrampi thuṭhennak tlang hmun ah thubuai an tuahsakmi a si. PM an banfel ruangah PM thar hrilsal ding an si ih Thailand acozah pumin thleng danglam a si ding, tiah Thai media pawl cun an tarlang. Paetongtarn hi kan dung April thla ah khan Thailand ram ih an tuahmi BIMSTEC meeting ah ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing sawmtu khal a si. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.